Djavadjavay a mapuljat, na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 4 a suratjan, imaza i tua 11 a karan, patje 17 a karan. 雅各書4章11節到17節。 Lja vetjek, maya sa mapapuapualj. Pai nu penualj itjen tua tja vetjek, nu seman pasaliw itjen tua tja vetjek, maru penualj anga itjen, maru seman pasaliw anga itjen tua pinenetj a kakudan. Pai nu seman pasaliw sun tua pinenetj a kakudan, inianga ka sun a pasususu tua pinenetj a kakudan, na masan ru papapenepenetj anga sun. Azua na penenetj tua kakudan saka ru papapenepenetj, macidilj sakamaya. Mavan azua venala uta paseqeljing tjanuitjen, saka venala uta a qemulip tjanuitjen. Tima sun a seman pasalisaliw tua su sikataqaljan? Izua caucau a qivuqivu a maya tucu, tu ki tucu a qadaw, tu ki nutiaw, uri vaik amen a semazua i tua qinaljan a tu ki inu, sa ne taluzua a tacavilj a siubay, sa ne putjan, ayaya. Ljakua kilangdau, qivu aken, a paqulid inika mun a kemeljang tua patjara nutiaw, tu ki uri namakuda mun, ayatua maru qerepus anga mun a paramu a mapacun saka meneka. Tjananguaq a maya tucu a qivu, nu varung nua Malailai, kitjen a valjut satje kipusengsengan tu aicu tu azua, ayaw. Ljakua tucu mikemudan mun tua nu sikudan a neka nu patarevan. Aicu a namaya tucu a sikikemudan a kai, nakuyakuya a penuljat. Manasika nu kemeljang itjen tu anema nanguaq a uri tja kudain, saka inika tja pasusuan, na masan pasaliw anga. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, maya sa penuapualj, maya sa penuapualj tjayaw. Aicu a tja nasi, kemasi maza i tua tja Cemas a inatian tjayaw. Sa neka angata nu tja capilj a vaik a qemeci tua qaliqali tjayaw. Aicu i maza i tua Yakubu a na papaulingaw tjanuitjen, maya a masizua tua inika na penaqulidan a kai tjayaw a penualj tjayaw, a qemeci tua nasi nua caucau tjayaw. A mamaw katua kipaqecev tua Cemas tjayaw a namatucu nu qemeci itjen tua caucau tjayaw. Aicu a penualj tjayaw, a namasanliawliaw, mavan aicu a masimaza i tua tja kai tjayaw a tja siqaivuan. Aicu nu izua rivurivuan tjayaw, izua nu vaik aicu a nakuyakuya kai, saka mapusaqetju anga aicu a mareka qaliqali tjayaw. Saka nu izua tu nu azua nu kinemenem itjen tua tja kinanguaq tjayaw, a tja sikilangan tjayaw tua Penualj tjayaw. Izua nu masizua tua tja sipacunan a qemacepang tua qaliqali. Saka aicu a qaliqali nu inika na mamaw a tja sipacunan a tja kinalidjilan tjayaw. Kinemenem itjen tu inika na makapalain tua varung nua Cemas. Saka aicu a na minakemudan a kinipuvarung tjayaw, madjele a penatelengan a penualj tjayaw. Saka a napaqulid angata a na makapalain tua mana imazay tua sisiu a saluan a sikipusengsengan. Izua nu inika masanitalj tjayaw. Ljakua nu masizua tua sipacunan a kitimadju a sipacunan tua acepan tjayaw, azua mavan a kasizuan tua misakemudan tjayaw, mikemudan a namangulu, ayaya pasemalaw tjanuitjen. 合乎聖經信仰的處事方式，有時並不止一種。 若以自己的觀點為唯一標準，既是驕傲，也不明智。Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a palaluay, maya sa penuapual a penateleng tua timaimanga, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. 評斷的舌頭就像是致命的毒氣，四處瀰漫，傷人傷己。Aicu a penuapual a ngalj tjayaw, mamaw katua pulingelinget a duku, a qemeci tua caucau, qemeci tjanuitjen a kitimadju tjayaw. Saka la tjen a kinemenem a ka gemalju tua aicu a sinipakinemenem tjanuitjen, ayaken a pasemalaw. Saka kainuli. Ru kilivakan a nia kama, pazekatjan a nia pasaliwsaliw, sianga masimazay tua nia siaivuan tjayaw a pasalivalivat aravac, a tisaliw aravac. Cemas, kiqaung amen, la su pinavay amen tua na pakisumalji a kai tjayaw a nia siaivuan, a uri namakaya na paseljenguaq tua caucau tjayaw. Saka maljimalji Cemas tucu a kadjamadjaman, a uri makaya amen a masimazay tua nia kitulu, a uri namakaya amen a masizua tua mana su varung ta su kineman, alaika amen a penatelengan a penual tua timaimanga, saka namakaya amen a masizua tua su kai, a su tulu, a su pazazekatj, a ivu tua nanguanguaq a kai, a paseljenguaq tua varung tua timaimanga, ayaken a kiqaung. Saka maljimalji, maljimalji a su papuvarung, maljimalji a su temulu, a uri namakaya nia sika tjakemeljang tua nia sikipusengsengan i maza i kacauan, ayaken a inuli, ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kelistu. Amen. Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a namisaselang a sumupu, kilaruay tua kai nua Cemas, la tja pinaene sa tja pasusui. Saka nu izua inika na mapadia aicu a ku siaivuan tua kinacalisianan, la mun a na pazekatj anga mapuljat, ayaken a pasemalaw a papupicul tjanuitjen a mapuljat, saka la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。